Moi roztōmili, dzisiŏ jeszcze cosi ô dziołchach, bo tak żech se wyszpekulyrowoł, że wszyjski paniczki na cieszyńskij ziymi były dycki młode, a i we tyn czas, kej już miały jakiś rok za sobōm. Jak były swobodne, potym jak sie wydały, a były matkami a starkami, to dycki na isto furt były dziołchami. Jeszcze do dzisiej, jak wyrządzajōm dwie paniczki, to jedna drugij prawi: „Na, dyć dziołcho, to a to. Na, dziołcho, wiysz co? Lebo, dziołcho, jak jŏ ci muszã cosi rzyc”. Jak żech bōł małym synkiym, to żech niy poradziōł tego spokopić. Jak to je możne, że ôto staro ciotka może być dziołchōm, bo i starka prawi: „Na, wiysz co, dziołcho, mie tyż klepeta bolōm”. Teroz jednako już wiym, że tusteloczki sōm dziołchami, a sōm furt młode. Czy majōm 20 rokōw, czy majōm 80 rokōw. Bo żodyn niy mŏ rŏd, jak mu roki lecōm, a jak gymbulka sie robi pozgrzybacōno, gŏr we zdrzadle. Dziołcha tustela nojprzōd mŏ ôto 20 rokōw, na miano i je Hanka, a kej sie zeszła ze swojōm przŏcielkōm Zofijōm, to wyrządzały tak: „Na, witej, Zofijko, witej, Haneczko. Byłaś na muzyce teroz w sobotã w zōmku?” „Na, dziołcho, niy, bo my do wieczora siano zwożali, tuż mamulka mie niy chcieli puścić”. „Tuż, dziołcho, niy staryj sie. Za tydziyń bydōm grać zaś”. Haneczce jednako rokōw przybywało. Na muzyki drepsiła godnie, tuż za jakiś czas już nosiła czepiec dōma, a miała troje dziecek. Było i 25 rokōw, a jak sie zeszła ze Zofijkōm przi kościele, to wyrządzały tak: „Na, dziołcho, wiysz co? Na, jŏ niy mōm już na nic czasu. Rano wczas wstŏwōm, chłopu rychtujōm jŏdło na szychtã do werku, a potym dzieckōm do szkoły. Miyndzy tym muszōm poodbywać a podoić. Potym warzōm ôbiŏd, cosi w zŏgrōdce porobiōm, a już je wieczōr”. „Ja, ja, dziołcho, taki to mŏsz. U mie je ganc tak samo. Możymy se jyny pospōminać, jak my na muzykach zwyrtały”. Hance żywot wartko przelecioł. Ôd niydziele do niydziele. Ôd jednyj wilije do nastympnyj. A ôd jŏra do jŏra. Pożyniła, a powydowała dziecka. Ôd fojta z chłopym dostali jakisi medale, że wydzierżeli pospołu już kupa rokōw, ale furt, jak sie zeszła ze Zofijōm, to prawiła: „Wiysz co, dziołcho, mie tam kansi w klepetach boli, a rewma mie tropi jak pierōn”. „Wiysz, mie, dziołcho, tyż. A jeszcze w krziżu mie boli, furt sie muszã mazać szpyrytusym”. Ôbie do kōńca żywota były dziołchami. Bo choć im było już bez 80 rokōw, to jednako w sercu były furt tymi młodymi dziołuszkami, co zwyrtały w zōmku na muzyce. Takowne sōm wszyjski paniczki na cieszyńskij ziymi. Dycki dziołchy, a dycki młode, sercym a duchym. Wszyjski paniczki, tusteloczki z cieszyńskij ziymi pozdrowiōm serdecznie.